I'm in love, na na na. I dey my own, all of a sudden my body they do me. I love you. Seriously intimidating, my body calibrating. I need you. Baby. Yeah, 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 Yeah. Eish. Wawera ku? Unawera ku, baby. Okay. Baby. Ndithu, koma chimba mwembe. Taleka tikagule munkhwala kuti mwembe uzakafike mpaka stage uzakakulenga kuvuka. Mpaka kukayisa kugulira munkhwala mwana. Yavo vichitika. Kasi taona kuti mukukhumbira mwembe. Ndithu, ndithu. Yeah, tonga. Baby, nkhumutemwani. Jumhani. Baby, munganipusisanga cha. Ayi, tikumutemwani kujumpha. Mukafundire mutikwenda mbambiri yakanja. Baby, songa iza kufumba ko mukwenda. Panyengo inyake mutikayikira vochitika. Pakuti mwanarume munapanda mweya wakutemwa kumbo kuseti, baby, musongera se mwanakazi munyake ni mbuya. Ise tingapanga ivo yayi, ise mitima yithu apa tayika chitemwa mbele papo ise. Ine mbwenu nijikaka waka soni. Kutema baby. Mani. Ambu mbaba ati naona kunyumba kutema. Ayi, ayi, mbana kazotoka chikumba na kazi ena. Uli? Mbona kazotoka kwa mafiru ya kuyana. Kunu kanga kuti panyinde muli ŵanalume pera apa. Mwanakazi wako yana tikukuonjeza nadi, muleke waka nadi. So tunga pamulomo kamwanakazi kala iyo. Ndipo nde juzi nani nadi ukanyalatira iyi pamulomo palipo nadi. Nani mwanakazi yayi. Yila mulekeni waka, yila ndiyo wamutuka nyinavyala. Nana sono kweni iyo kuti ungasunga mwambo yayi. Yani maseŵera yayi kweni ani kwa nsomo. Eh, jeti yani ngangu kudai pa manguli akaira ine ndiko tinhemba yakwana tinhemba yakwana. Ora shaso hapo. Eyo. Hey! Jirani. Mwagona? Eh, enya tagona mwanangu. Eh, mukufewa watu? Takwamba kugwira ntchito kuti chitenge mbuni kuti ŵakatigonenge. Mukona katunyimbo akawezi wezi apa. Ish, padoko padoko mwana. Nthengwa yikwenda atu mwanyithu. Ise tikuyesa kupulikira kwa neba kuti aneba ŵithu ŵana masuzgo, yakwese munyumba mwithu muno. Eh? Ya, ichi leke kuteta boza. Afu mwini nakwenda kweni yayi. Chiuta ne wali kudalisa banja ili kweni. Nadi? Ayiseni nikuphalire. Nasanga afumu ŵako kuwaro kula ŵana nyakumwenda, ukumanya nyakumwenda. Eh, aka kasilenda kwe kadundiko pa didike. Ehe, kenekala ka. Nakasanga ndikali na afumu ŵako pawaro. Afumu ŵako kasi ŵavwala laya, trouser la black na T-shirt la white, mnyake white, mnyake black. Enya. Nasanga ali pawaro. Kweni afumu ane angapanga ivo yayi. Mwanalume wane na umo wakunitemwera ine. Angapanga vinthu ivo yayi. So nakuphalira mbukuti afumu ŵako avwara trouser la black na T-shirt ya black na white. Mwaŵanakazi, pala mwaona kuti ŵanyinu ŵakutemwana m'banja, chisokonezo njine chichi? Chikukhumba ine na mfumu wane tiyambane, ine mfumu wane wangapanga ivo yayi. Oh. Ngana munthu waliyose, Chiuta wali kudalisa tu banja la ine. Nadi? Kuyesa kupulikira kwa neba kuti aneba ŵane ŵakusuzgika. Kwa ine cha. Gonaninge. Nileka nigonenge. Gonanga. Uzakalekerethu chifukwa chakuti banja la ine lingayana na mwaŵanyake imwe mabanja ghinu cha. Ine banja la ine Chiuta wali kudalisa. Ni chifukwa chakuti ine chitimbanizgo munyumba mwane pakati pa ine na mfumu wane nkhuchikhumba cha. Uzakalekerethu Beauty kufuma munyumba kwako uko, ugeze, uvwale makola kuti namuteta boza kwa Nyankhwachi. Suwiranga mtulo ndi. Uzakaleke Beauty kuniphaliraso vinthu vakuti ine mfumu wane akusonga. Ine mwanalume wane wakusongasonga ngati mbafumu ŵinu awo yayi, chakuti nikuphalire kutu. Mwanalume wane, banja lili kudalisika. Chiuta wali kugaŵa banja la ine. Nawonga Beauty pakuniphalirako. Nawonga chomeneti. Ungaluta apa. Nawonga chomeneti. No problem. Ŵanakazi ŵanyake ŵali kuzowera kumazga nthengwa za ŵanyawo. Iwo munthengwa zawo ŵakukhala mwakusuzgika, kuti azakatimbanizge ine pano. Ine namti kutemwanana na mfumu wane. We shall see. Let's see. Ŵanakazi ŵanyake kweni maboza. Ati ŵatimbanizge nthengwa ya ine, mfumu wane na mwakunitemwera ine. Muzimayi uyu mwanalume wane nadi wavwala buluku la black. Mwanalume wane nadi wayamba va uhule wakunipusiska ine. Okay, tisanganenge, nane ndine Nyakhwachi. Tione kuti kadolo ni njani pa iye na ine. Ŵanalume mwa ŵanthu. Baby, mwagona? Hey. Mwandira mbo. Ndanda kwa lino. Baby, ngakuphalira yayi pakuti iwe ukunitemwa yayi ine. Mphalira so kuti vichi kana, ninga neso uli pali nkhani mbo pali nkhani. Imwe mukumanya kale nero kuti panyake munganifumbanga pakuti pali nkhani yayi. Nyaku mukumanya? Nyaku? Wangu. Munifumba kuti Nyaku Wanguni, paska mtima pinu ndi kufumba nkwananga Nyaku Wanguni. Niphalireni wa kuchitumbuka Nyaku mukumumanya. Ayo yowoyani danga chomemene pachitika chivichi, olo panji pangwiza ŵanthu ŵanyake utoya vinthu vinyake urumbo. Pangwiza mzimayi munyake apa, waniphaliranga vakuti ati imwe muna mwanakazi munyake. Oh. Okay. Palibe, palibe, ndichiko ndi undikumbatire, kulikonse undikumbukire, ndiwe kaunganisamalire. Palibe, palibe, kulikonse ndikafika, ora kungatalike, kulikonse nditsatire, baby, baby. Kulikonse ndikafika, wala kungatalike. Kulikonse nditsatire, baby, baby. Baby, usatope. Koma ukatopa, ndiuze nzakunyamula. Mpaka tikafike. Baby, usafoke. Koma ukafoka, ndiuze nzakubereka. Mpaka tikafike. Ndichiko ndi undisambitse, ndi mtima wako undidalitse. Palibe angaletse, palibe, palibe. Ndifuna undilimbitse mtima, wera unditulutse mu mdima. Angaletse, palibe, palibe. Kulikonse ndikafika, ora kungatalike. Kulikonse ndisatire, baby, baby. Kulikonse ndikafika, ora kungatalike. Kani kakutani kaboni. Kumusamalire twini. Musamalire. Nakana. Mbani story. Ni free ni nakana kuti ngani kumudisi. Kuti tipange pambo ukwati. Kwati. Torani na tipange ukwati. Yeah. Now tell me serious. Ni serious, ni girlfriend yako. So pakuti ndimo mukuyowoyera mwanalume, nilije girlfriend, we mukusisi ya kaine kuti nimupaseni mtima wane, mbwe machero muzanilizge. Ine nilije girlfriend. Tema tena tingatorana. Mbava wasedwa ngati? Yayi, nikuti sono mbwenu nimunipangiska kuti vange niluwe pa mfumu wenji, pa mwanalume wane nkhumutemwa nga chomene. Ka mutoranenge ukati mundatorane nini? Mwanalume wane ngayiwa kuti tili kutorana, kweni ivi bwezi. Wako akava iye tete pange vaili nawe so. Wako akava iye. Imwe ndimwe munipangiskenge ndeva kuti niluwe pa iye pa. Kini mwanakazi wona? Chae! Uyu ni vichi wako? Uyu ni mwanalume wane. Mwanalume wako mbu ine mwana mwana. Iwe ukaniphalira kwakuti ine, baby, kuzgula kusha. Iwe ukaniphalira kwakuti ine nili level yako yayi. Uno nasanga level yane, icho ukulimbanaso nane ni vichi? Ukaniphalira kwakuti wasonga ŵanyako, na iwe ine muhanyauno nili level yako yayi. Unikhumbenge mwa uno, ine unikhumbenge mwa uno. Iwe ulimzera chomene. Asi ukaniphalira kwakuti ni level yako yayi, ine nasanga mwana. Muleke mwanakazi, mwanakazi. Muleke mwanakazi. No, iwe. Kumanya kuti Pulikizgani danga, vinthu vimale mwa mtendere. Iyo, iyo, no. So iwe. Vimale mwa mtendere. Mukaniphalira kwakuti ine ni level yinu yayi. Okay, so nga para kuti iwe nyengo yamara ora. Sono ni level yinu yayi, nasanga level yane na mawu. Level yako ya vichi? Uyu apa mwanalume level yane. Level yane uyu mwanalume. Ah, sakuru iwe. Kwa imwe nkhulutakoso yayi, ine nasanga level yane. Makazi wa mtemwana ya. Nasanga level yane ine mwa. Okay, iwe. Kapitilizgeni waka na ŵanakazi ŵinu ŵa. Yo khala kuleka ni mara. Kama Jesu vakufumbana na kuti tikasongana mbambuni. Somwe na sona mwa iwe, ndisachilenda dziko la